Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De' nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak, mabela pole Madinah. Na de'pa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatummoki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Itu tahun 90 Hijrah. Imunrinna iyaro Imam Syafi'i, imunrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi, iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi siratu taung sisalana umuru'na. Macowai Abu Hanifah. Jadi, de' nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba de'pa gaga pembukuan hadis wettuero. De' naruntu'i haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yaccuri tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja', itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iya tona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de' nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja', nasar, makkie. Iyako engka tau makkeda, "Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba." Nasar itu atau niat? Atau makkedai, "Iyako tarimamui gajikku matu, meka makkaroba." Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, "Iyako taralamui bolaku, meka makkaroba." Itu niat. Tapi iyako makkedaki, "Iyako nallimui te bolaku 400 juta, makkarobaka." Tinja' iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nalli te 399 juta, de' nakkaroba, pa kurangi siddi juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Nattengi Nabitta mega tinja' tauwe. Jaji, de' tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja'. Nasaba' magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusu'i anakku, mappuasaka. Iyako de' nalulusu, de' nappuasa. Jadi, seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan, ya. Jadi, aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba' yasengnge tinja', de'mi nawedding cedde'-cedde' mattinja', cedde'-cedde' mattinja'. Pa engka tau makkotu. Iyana malasa-lasa tappa mattinja'. Nasa ko madisimo ka de tau mate tellu mappuasaka tellungesso. Mitau ladde' mana mate. Kemudian iyaro nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iyako ibukkai kitta'na Imamta Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama, selama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikurbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imamta Syafi'i, pangulutta Imamta Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa tuli makkaroba ro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda iyako iya meninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak, nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai. Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkeda, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iyako mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah. Kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkeda weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka to makkeda tidak, mappangewanni tu. Makkeda kega na yacciori idi mani bawang. Iyako makkedaki meka macciori iyaro palabaengngi, silakan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iyako seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iyako tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iyako tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette, Mak. Iyako ki warkop e pengantara kopi mi. Itu. Saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih amangngi ko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanaika ko sorimonri makkeda maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imamta Syafi'i. Alena makkeda. Selesaina iya. Itu. Iyo pokok iya passu pendapat, iyana matu isessa. Makkeda maciga uto iya passu pendapat de nappu iya. Nah, itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya, Allah dan Rasulnya, dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi, baru bisa berfatwa. Jadi, iyako ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti siratu mi enneng sebbu haddese'. De'pa nawedding berfatwa ko sigari haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, "Tau sigilingeng na otakna iya tu." Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de' nissengngi sejarah. Nah, kemudian karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de' to gaga domba ko idi, bembe mi. Iyako saping 2 tahun lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de' apa ni risseng umuru'na, Ustaz. Na de'ga tanggal lahirna. Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajanna mi. Engkana ro, engkana pendapat madimonrie. Jadi engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe'i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na, tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iya ko makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun 1 bulan, itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkeda iya tu umuru'na Nabitta 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada mi onna, makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu, itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebih 2 tahun, makkeda marejjing apa rissa ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, iya ko malletta i tanru'na berarti 2 tahun ni. Isinna, iya ko maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, iya ko mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna rimonri, toga tu ko to mita sapi na tu riparessa maneng isinna. Sa sia tu patok, makkeda to pandita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, na sukku, iya na rumuala. Kama gampa mui runtu'na to. Engka mi sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iya tu. Tidak boleh. Mega to tu tau maraja ewa, nasa de' to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei saping madoko e. Engka standarna. Iya ko iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iya tu bulu sapingnge misalnya bolongi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu ko ro mannennung ko bukue, berarti anu madoko iya tu. Engka to makkeda magampang. Iya ko limai tau tatto na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iya tu. Nappa itiro risseng memeng ni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua cacat. Iya cacat patan rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, tu ndak boleh. Yang kedua pokki, ekornya patah. Yang ketiga buta, tu ndak boleh. Yang keempat tanduknya, polo tanrukna. Yang kelima manci perdebatan. Iya pura iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai, "Sebbo ga inge'na wettunna jaji." Kada de, kada cacat tu pale. Kan begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi pura ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk, marommo daginna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian engka cedde masalah kue. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya, salama engka de na pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sabbo, ko pura ica kan makkeda de na caca, tanra mi, tanda to. Sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman. Tasappa i jolo iyaro sukku e, kecuali acappura sapingi napaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah Imam Malik jolo, iya jo marejjinge. Imam Malik siddi sapi, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. Dena assa karobae narekko ciddi sapi pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, dena essa. Ana ciddi sapi pitu tau, dena essa menurut Imam Malik. Jadi iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. Dena ba di pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imamta Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie, asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioi bainena. Napaccioi anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppui asenna, alena mi tama, makkadai to panrita pappikkie. Iya ko mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar, nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar, diri untukku, istri dan anak-anakku, naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta, tambah siaga bainena, tambah siaga anakna. Iyana tu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng, 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka, ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, paham ya? Iya ko mampui beneta, anak tak pacio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak. Tau mampu mi suro, ya ko dek to na mampu dek to. Makkeda kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna di Gustas, tapi engka dina ko bangi. Dina passui. Ini penting. Jadi usahakan tagang kuliangi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya pole pitu makkaroba tae nappa maggere. Aga sana pole pi makkatobba alleppereng, pura pi malleppe nappa ki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikan. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkeng. Pahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang sapi, tapi Nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makunrula to ye. Aga nalo mupatama asenna natania selleng. Pak sappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccioi tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها." Iyako pigau ko ciddi decena, palebbi Puang Allah Taala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja na tapakkamaja'i. Makkada, "Upaccio ko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu massibawa." Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yo pemakai meka messang ya, messang nih. Itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunnah, niga isuro gerei karobae? Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembeli kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderri mitau maggere. Diserahkanlah kepada imam, biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya, tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasattawana paggeree ulunna. De tona ko di? Hah? Wah, masalah ini. Naharangengngi tau panrita maegae upa dalam penyembelihan kurban. Jadi de nawedding to makkada tawana paggeree. Karena dia jadi upah. Tapi peko carana, Ustaz? Nameloki malengi, aja takkada tawana, akkada banni, alengi passidekka paggeree. Aja na ulunna talengi, siladda sia tu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggeree sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi de nawedding ale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi aja na upah, aja na gaji, aja takkada tawa gerena, akkadaki alengi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De tu kan makkada fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban dan hadiah. Iyaro hadiah e wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga. Yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah. Jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jadi aja tala maneng ita parewa, ita nasu, makkada purapi unasu nappa wabbagiang. Tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de' nawedding tala. Tabbagiang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahani kan kairo. Engka mopa, wedding gai pabbenni dagingnge? Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomor siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde' mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de' nawedding pabbenni dagingnge, de' nawedding pijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpan sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian tamo. Sepertiga tadi. Nah, tapahani ya? Kemudian, penting tu iya. Iyaro idi' ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi nak siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi, makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengngi tassiddi tau. Kega yaseng. Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna. Tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibagi pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna bagi pitu, jamelakna bagi pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna, utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba, napasilappo bami daginna, nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makomiro. Nabage pitu ni, engkana mammassa mala daging pang, engkana mammassa mala juku has, engka tona lolong aja mela. Yopo narekko ibage pitu memang i daging panna sebelah kiri, laitala memang ni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kamana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah, saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam. Ilemme. Yo pidi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya pajamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Kurban. Tapi ko nabalui taue, makkada pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkada daripada lailemma bawa masolang, iya ku ibalui bermanfaat i, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamai mi. Aja makkadai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, dena wedding. Gitu. Iya ko taue mi balui pessanni ria. Makkiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matike'e, dena balu. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iya tipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Tapi madari marejjini makero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi e kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya gurutta makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpan, itaroi metta, gangka sitaung, dena marigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde mi tau makkaroba, dena siaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkada dena wedding naliwat tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana, makkada, "Weddingga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkada, "Tau sekke jadda je iyatu." Iyana, apa alenami mi malamanengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangngi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna? Nabitta makkada, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo isaksikangi karobana. Makkada, "Wae, makaleleang apa Ustaz ko janggoe loro pattoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnae kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Makomiro, sibalikenna tu sunnae makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikenna sunnae bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi'e, aje abiota tapalai yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi'e na aje atauta jolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajjenneki, sunnah. Tapi iya ko de tajjenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko de nipigau sunnae, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa, de to madosa, rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu. Itu kena tama wettue. Tette siaga nattama wettue, Pak? Oke. Jam? Jam 7.15. Moni moga di? Moni modi? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna, okki lalenna agamae kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko tau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iyana mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukumme ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iyana tannia sunna bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Kamakiro. Jadi, iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kalesa neraka ko. Ita coba ni gare pake iye wajib, makruh, mubah, sunnah, dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewattu tauwe. Ite gare, iyana tu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro, engka lebih utama. Yopo makkokkoa na berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena memang maccori cara mana, iyana dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nangga i makkeda sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkedani bid'ah berarti iko to monro, ko tu to tama mi ranaka, ko yangkalinga cara mana, to madde bawanna. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubah makkokkoe. Mega. Iya tu iya, Pak. Dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka tu yaseng pakkita mata, engka tu yaseng penilaian. Okko matitu agamae masanre okko akkaleng, dena wedding sisare tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding akkalengi agamae. Iya tiya, Pak, marippe. De ko engka tau tanaika makkeda, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccuri makkedaka." Namagampang ji iya daliliku. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Gurutta Malik Belawa. Gurutta Kalipa Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ai iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ku Puang Allah Ta'ala, tapi magi nancaji walli? Berarti anu napoji Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli? Berarti iyaro najamai napoji Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko dena makanja. Tapi tabali ni gare. Tabali ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engka ga mancaji walli? Nappaka makkeda idi manittimbangi ke kami taccuri. Iya ga manessai mancaji walli, accuri salompena. Atau iya pa dena manessa, makkeda natulingka je pannapa napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna Az-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Olengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppengka tau makkutanai kada siaga linna itimu, nasa tennia iti, manu'mi. Sisenna pole sisidi nasa siaga linna itimu, nasa tennia iti, manu'mi. Sisenna kasi tau pole nasa siaga linna itimu. Mamulani tu bingung nasa iti to ngaje kapa iye. Patellunna tau makkeda iti. Pole sisidi nasa siaga linna itimu, maccio toni nasa siano linna itie, apa nasa iya ro sala, apa makkeda mana hata iti, iya namega makkokkoe nacuci otakna te. Pole cidde nasa sala iye, pole sisidde sala iye, pole sidde sala iye. Idi na makkeda beje sala tongang ije ro. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi iye cocok e. Magampang, Pak. Engka walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddeng sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" "Asa 10 ka." Makkeda kero aserae, makkeda teddengi. Makkedai polisie, "Tennia alena teddeng. Iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu, aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Kalipa Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau panrita e, jama iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai maneng, kero muaccuri. Itu kere. Oko mati iya mala dasar. Dena mega dalele. Iyapa iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu iyapa de ulette tu. Makkeda gurutta ke muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni nak kongka muakkatenni angemmu. Nengka tu salompena tau panrita he accuri. Makkeda tania aja tau panrita he accuri, nabitta mi. Maneng kaji manessa. Naiya tau panrita he haddesa nabaca. Siratu tau natama ranaka. Ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita gurutta Profesor Doktor Farid Wajadi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang madupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya miti upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega mu accuri, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasuru wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangang okko pesantren e napodanga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppanda, leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei, Pak, ki naseng, iya tu pasuru. Wettunna upalenna ukilalenna kalabbongnge, ubukka kaing kapangnge, de tu gaga isenna. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadinna Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tanah, napodanga, nakada walli tu na gurutta. Tidak mungkin. Dia luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, munrina masigi na pasae. Engka koro bujung namiccui gurutta, macinnong waena. Padahal iyana ro bujung malucca na mapejje waena. Namiccui mi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro tauwe lao mala wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodanga. Iya ko bukka e kitta ero nalenga gurutta usurena surangnge mappagurungi. Iya ko bukka e kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacanga, iya mana napaja malau lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita e, Pak, makkotu. Gurutta itu kan, persembunyian wali-wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi masa idi tau Pangkep e macawe, Mangkoso macawe. Juppanda degaga tunrui tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsanaku, iya kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kongka mappasa kiai kada aja lalo paddake kiai, de naddake bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi. Itu memang ada gurutta. Kiai itu. Menyandang itu. Iya ko iya, Pak, tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Oh, makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena de nato barani tafsirkangi haddesa e. Ndak berani. Ah, kemudian engka to penting usampaikangi cedde oko masalana akkarobangnge we. Makkeda, iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Taung pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu. Jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang iji nangka deta pernah yakikai aleta. Terus kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah, tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engka mi tau makalasi, melo icica mi maggere, na dua na pertama. Iya mi rompai nakutanang. Maga ko makkarobaka uhakikai toni aleku. Engka tau panrita makkada boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji targadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole katenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe, narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, dena lolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de na pura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Itu, itu kuncinya. Jadi itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Jadi biasa imangi mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangku paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tau e koe pera, kikiri, aja. Engka tibalu, banyak itu. Itu napake Arak e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iya. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mamesseng. Iya ko F. Dick, engka tu, mega tu merekna, Pak. F. Dick, Bohler K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, katotu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Pada mi pisoe. Panjangnya itu 30 senti. 30 mi, engka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattauni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor Kemuda Malitiba. Nasaba leno suro melliang pura itu F. Dick. F. Dick Jerman. Bangku mematto jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iya ko ipake maggere, iya ko yakkatenni kan plastik pangulunna. Iya ko iparappamu iya ko allonna sapinginni radda nappai gettang, langsung nadapi bukunna tu. Cicammi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yokko bukue nawedding mattarette cedde matanna, tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah, nasaba dia zero karbon. Bangku paggere memang to, iya tu napake Arak e maggere. Iya ko yasai dihoning saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong akkatellu menre, tagettang ino akkatellu, nappa tassaularang okko sulara lepis e, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli allinna. Bangku paggere metto. Jadi F. Dick, Tramontina, Bohler K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bola ero biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pu idi bangkunna imatta madari sigari gisinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya ko ero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imang melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Itu ya upasangi. Jadi masigi e na melli, masigi e. Manyamang mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka bani okko Shopee, F. Dick, F. Dick Jerman. Jadi tabukka ko Shopee F. Dick Jerman. Nappa tasappa, engka tu malampe, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Tareng ladde. Iya ko kertas lai patatto nappa le pako, langsung pue itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu F. Dick namanya itu. Kalau paggere memang to napake Arak e maggere, pake Arak e maggere unta, sallu bami ki awana napake sicami. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iyana upangolongengi. Jadi tentang masalah karoba, usahakangi taggangkuliangengi. De to tu gaga, ke. De tu gaga polisi aga, eganna wita ibadah naparentangi Puang Allah Ta'ala. Iyako meloki makkalasiang pahala, makurang mo dapi ikarobai. Apa makkedai Nabitta, iyako nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalang. Sijakka belana dara e mitti, yolo lettu pahalae yase, naiya dara e mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging tae nappaki muba. Tettongi okko yolona. Kongkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna, nika sunnana tu yalai pisoe nipalenna okko yawana ellonna sapi melo igere. Ipasallu pisoe ko tiawana nipalenna. Karena itu tempat yang tidak dilihat oleh binatang. Aja to li takkatenni pisoe maka darippungi. Aja. Itu ndak boleh. Jadi palenna i piso ko yawana ro sapi melo igere, nappa lai sapuru, iyako tamai nappasakna ka malo lisu. Iyako tamai nappasakna, tausahakangi tagerei pada saat napasnya masuk. Aja namassu nappasa e nigere, tamai. Iya makanja ko tamai natappa igere, iyako massu iyanaro pettuni goro-gorona. Iyako makkiro de tu nabbau dagingnge. Tidak akan bau. Itu kuncinya. Iyami ko massu i nappasakna tagerei, mabbau tu. Tapi iyako tamai tagerei, massu matu ko mani tigarro'na lalo purai tappa, de nabbau tu. Itu kuncinya kalau menyembelih. Iya, kan iyako paggere mangatta mo. Iyami ko piso kunru de gaga, bangkung kunru mallau lisu. Iya. Iyako iyaro nakwasangnge ko F. Dick, Pak, iya nigatta mo cedde, iyakka ulunna cedde sapingnge menre, niparapa yawa nappa iredda mako cicame matomi. Langsung itu rapat sampai ke tulang. Iya. Pada malam hari ini mudah-mudahan ka wedding tala barakka dalam masalah kurban. Tapi ko iya, Pak, usahakan ya karobaki. Taggangkuliangengi. Iyana melo na, iyana paddoang tapake ya, tara penutup. Iyako naparape ni pisona imangnge melo gettengi, tettokengi ati. Puang, tapalamperi sungeku, tasempoianga dalle'ku, naweddinga makkaroba pemeng teppeammu. Tembus iyatu, Pak. Lomo yang itu. Iyami tu ko tau madareke de nakkaroba. Makkeda gurutta, tau mampu ya, kiasa tau mampu ya, nangka tau mappelo i dua bungkus siesso siwenni, mampu ni makkaroba itu. Iya, itu. Iya, apalagi kalau pelo Surya, manessa ni. Na sibatang iyatu talegga si bungkus, na 300 tu 60-na solalan na sitaungnge. Iyako dua bungkus siesso berarti 600-na, 60-na. Sakenna 720 batang kali 1000 ni gare. Tanna 2 juta lebih. Idi tomi ko caki makkaroba. Itu, oke, saya kira itu ya. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.